Azul akk fell-awen, ṣṣbeḥ ixir fell-awen. Ad twaliɣ times di Makuda, grave. Ad twaliɣ la Kabylie akk terɣa. Ixyuḍen n trisiti akk rɣan. Llan iɛbad di tudrin ass-agi, iḍelli yiwen yenna-yi-d di Facebook, yenna-k a Bibi, 3 jours-agi ur nesɛi ara trisiti. Llan iɛbad ur nesɛi ara 4 jours-agi trisiti. Parce que rɣan ipuṭuten, yerɣa akk ddunit. Akka, nekni nennum akkaki. Nennum ihem, nennum imizirya, Allah ɣaleb. Ǧǧan-aɣ-tt-id d ddeɛɛa. Seg wasmi tefra igirra ar ass-agi, nekni ad nettxelliṣ ddeɛwessu. Ur neẓra d acu i xedmen lejdud-nneɣ, ǧǧan-tt-id i nekni, nekni ad tt-id-neǧǧ diɣen i wiyaḍ. Akka, ixxamen akk rɣan, tudrin akk rɣant, azemmur akk yerɣa, iɣaci rɣan, iɛbad-nni d msakit, timɣarin n Pwat, iɛbad-nni ur sɛin ara même pas d acu ara swen, aman ismaḍen ur ten-sɛin ara. Kkret, kkret a Leqbayel, mɛawanet, anda teẓram tella tmes, la page d partages-in tella tmes, ruḥet, awit ikamyunen, awit tikeṛṛusin, awit, ad ken-ɛawnen medden. Fehmem? Ruḥet. Acu ara txeddmem deg yexxamen, kikwis daxel live, tugim ad terwum lǧawlat. Ruḥet ad tbeddem d watmaten-nwen. Ah, neɣ wigi d-ittlunsin akka les galas, les annonces-agi, les galas, le 21, le 29 juillet-agi. Ẓram acu ad awen-d-nini? Uqsim billah ar win ara ixedmen agala di tmurt n Leqbayel di juillet-agi, ma tkemmel akka tmes-agi, ay maḍmadut, win ixedmen agala, wellah ma d argaz, wellah ma d aqbayli, wellah ma yecref Leqbayel. Amek atmaten-nwen ad ten-ttɛebbin daxel? Iḍelli les pompiers msakit ara reqqen, ccɛeb kif kif, la gendarmerie kif kif. Ufiɣ-ten-id nekk iḍelli. Cu ken-yuɣen akka les annonces? Wacu? Les galas. Ur tesɛim ara nnif, ur tsetḥim ara. Ah, ur tsetḥim ara. Wehmeɣ nekkini deg-wen d acu i iga win-nwen, ad truḥeḍ ɣer la page-inek ad tpartajiḍ agala le 21 juillet. Ad tpartajiḍ le 29 juillet. Ah, neẓra tbeddim di vista, neẓra tersem deg vista n double face, neẓra tenzam, neẓra kullec. Mais ṛeḥmet-aɣ ciṭṭaḥ. La txedmem agala n cceḍḥ-nni, ɣas ad tṛuḥem ad tceḍḥem. Ɛam n zzman d ccḍeḥ, deg wasmi ken-ssneɣ d ccḍeḥ. Tura daɣen ad tṛuḥem ad tceḍḥem. Setḥit ciṭṭuḥ, qadret igad-agi yemmuten, qadret igerdan-nni yemmuten, msakit d axayya, ẓran-kem daxel ugerbi. Qadret imdanen-agi ad d-ssufuɣen daxel yexxamen, qadret tamɣart-nni yettrun akken meskint terɣa-yas yemma-s, 50 melyun i d as-yerɣan. Ad tafeḍ s lḥif i d ad n-tejmeɛ. Tiyuzaḍ rɣant-asent. Yeɛni deg waten terɣa tmes, kunwi teslunsim les galas, ur tsetḥim ara. Ah, d iqbayliyen tura kunwi, tettɣennim s teqbaylit. Acu ken-yuɣen? Acu ken-yuɣen akka? Uqsim billah. Uqsim billah lɛaḍim ḥeqq-ik yesserɣen akkagi tamurt n Leqbayel. Ar win ara d-ilunsin agala yensa ad t-yexdem, uqsim billah ad s-yisem-is aṣlu n tfamilt-is. Ṣafi kunwi, ṣafi kunwi, iɛibad ad reqqen, iɛibad ad ten-tekker deg-sen tmes, kunwi tṛuḥem ad d-tlunsim agala, ad tceḍḥem normal, ɛadi fi biladi. Normal. Kunwi normal. Parce que d-yari kini deg Leqbayel, ḥmiɣ Iqbayel. Tḥemmim Iqbayel kunwi. Ṭeẓ. Akka, ah. Di les vidéos, tḥemmim Iqbayel. Mi tettqaḍ agala-nwen ad d-yaweḍ, tḥemmim Iqbayel. Mi di tegnatin-agi, ur ten-tḥemmim ara. Ruḥet ɛiwnet, ruḥet, ruḥet ssufɣet-d aman i yiɣaci. Ruḥet ad tɛiwnem atmaten-nwen. Ur ttɣimit daxel deg yexxamen. Ah, iḍelli ufiɣ-d akk tiyawin msakit berra. Ruḥet. Ruḥet, ur ttekkset ara ssrima, ffɣet-d tiyawin, ruḥet ad tsenset times. Ah, ruḥet, neẓra nefs deg yergazen uyac. Ah, ḥaya win ur nestahel ara, llan wa mazal ur tfahmem, mazal iẓẓem, mazal widak-nni yettqabalen adrar s uyac. Mais kunwi, tettɣaḍ, tlunsim les galas, nɛel zerriɛa-nwen.